Yes! 1-0. Boys, just be ready. Just be ready. Ref! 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 Yellow, yellow. 30 seconds. 30 seconds. 1, 2, 3, 30. Oi, muri sara, muri! Muri sara! Hey, Dolly, up back. Dolly, up back. Max, up back. Tui, qai biu, waci. Mewa kota sara mo ko dili kang bro, bro mo. Oi, tagata mai! Lagi, bro. Bro, bro, lagi. Rua. Rua. Ei, sabe, tingor, yola bisi ai tuba. Tuba rua, rua, tuba rua, rua. Sa, la bisi, la kora, ma bisi, tuba. Tackle, tackle. Watch your tackle! Start switching on! Abby, you guys need to pass the ball. Stop holding it. I told you this at the start, boys. Just pass the ball. It's overlap, and you guys are taking in. Oi, va tolu, va tolu. Taso, tu mai.